Fa'oha'ö andrö, ya'aduhu. Ma'ila mungkin malau da'ö. Tuha Angetula. Ufa'ema li göi zi siwa nga'ötö ba siwa ngaroŵua. Saohagölö zi rawu zihönö. Ba saohagölö zi rawu zato. Ufa'ema li göi. Föfö göna tuada si dafa ba lami andre. Solo wetanu. Lo wetuga bae göi tola yana, bae sinaro kurai. Ena'ö. Si tobali fangabölö. Ba si tobali hambriau. Ba si tobali tawö, ba si tobali fangesolo, ba si tobali fanganonoso. He Tuha Angetula. He tefanau ba si tebutau. Ba he tefanau ba si tebutau. Ba he tefanau ba si kölö banua ba si kölö tanö. Ba he tefanau ba si kölö tanö. Ena'ö si so fabölö ndra'ugö. Ba bologö na fatua-tua ba kölö balai. Tuha Angetula. Ya, ego, ego, ego. Ena'ö barö kaheu solu duma. Au tema dania goroisa siwa nga'ötö siwa ngaroŵua. Yaduhu. Ya'ami do, ya'ami do. Ba, ana aku sampai amada muncul, amada muncul. Hali, hali, baru ada Tuha Angetula, Siya'ia. Hu! Tuha Angetula. He Tuha Angetula. Siya'ia. He Tuha Angetula. He Siya'ia. Loh, kan? Udah ini. Nah, mari. He Yehowa Ama Lowalangima si so ba zorugo yaŵa. Omuso sibai dödöma ba zi ma'ökhö andre, ba no mondra'e nonimö. Ba hiza Lowalangima oya mbuala si no latema si so ba keluarga andre. Ba nahia ba we'asoma mboto andre si no lafazö iraononia ba satuama andre Tuha Angetula. Ba si manö ndraononia andre ahori ifu mabati. No faebua dödö Lowalangi da'ö fefu, ba börö wa'omuso dödöra sebua. No lafahatö ba da'e ndra enonimö, ngasi-ngasi zi tenga bö'ö, fabanuasa, fa'adono, ba ya'aga fefu si so ba nahia andre. No ha sara dödö mbanua, no ha sara dödö zi tenga bö'ö. Wa satuama Siya'ia andre, ba no tebe'e töinia Tuha Angetula. Ma'andrö khöu Lowalangima, fahowu'ö döi andre, bali'ö töi so gafu-gafu, bali'ö töi so döua-döua. Ena'ö tobali fanganonosonia, ba tobali fangabölönia, ba wamalua si sökhi, gasa ba we'asoma mboto andre, he ba ndraononia, ba he ba niha fefu. Fangandröma andre, ma'andrö ia ba döi Zo'aya Yesu Keriso, ba Eheha Ni'amoni'ö. Amin. Amin. He Tuha Angetula. Tema goroisa ba zi siwa nga'ötö siwa ngaroŵua. Owalu mbalu halu, ba uwaila he ora. Kalau depan hugo, tahu itu tidak sih bang. Nah, ada ada. Itu yang selalu dia. Acara tangan kami. Kamane ba mo kumamide? No tuyu do hane bu. Kamane si do lei. Tuannya kada tuane kada ono zalawa itola kalai pas. Amena tadi apa dulu? Tuannya ada saya dia. Mas pada terakhir.